Avi Rvwàng shv̀ngkà tashì nòngwē vpǿ we vpømè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Dvni talún shìlvm gvray mòngkà nø Yohan lèga 20 tot 19 siq kèní 31 siq gø koqcv́nrì svng dvtv̄nshì we. Nv́l nv̀mlat ni weni dvrø̀m taq koqcv́nrì nø Yuda vsv̀ngrì kaq svre rvtnø bv́ngkà kvlaqshì nø vl dvgvp Yesu nø angmaq dvhø̀ ø zv̀n rip ráì nø mòngzø̀ng lùng leq lúnnøng a lòe. Ang í wedø vl lò dvngí angmaq svng ang wūl nvng ang shvrv̄m pà dvtv̄nshìe. Wervtnø koqcv́nrì nø vkàngpè svng yv́ng lǿng bǿà rvt gvzà dvbù lúngì. Yesu í rá angmaq svng mòngzø̀ng lùng leq lúnnøng, Vpèí ngà svng dvzv́r dakngà dø ngàí gø namaq svng dvzv́r ràe a lòe. Angí wedø vl lò dvngí angmaq svng shaqí vhíò nø shànshér pvlacè nà tōnøng, namaqí kagǿ svng mvrà èchutnānøng nìnø ang mvrà nø vchutshaq ív̄me. Namaqí kagǿ mvrà mèzv́l aqnøng nìnø wegǿ mvrà nø v́ldv̀ng wae a lòe. Iwe Yesu weyv́ng dì ráì dvgvp 12 pè taqkèní Didimu tǿò we Toma nø angmaq nvng tiqdø màvl. Wervtnø dvgá koqcv́nrìí angká vkàngpè svng nøngmaqí yv̀ng bǿshà a lòe. Angí angmaq svng ang wūl taq shv̀mshi dv̄mā yv̀ngò nø dv̄mā taq ngà wūrhv̀m mvraq zǿnshø̀ng dv́ngte ang shvrv̄m pà dv̄mā vdùng svng ngà wūrí màmvnuq ngò dv́ngte nø kadø ínìgø ngà mvkv̄m a lòe. Tiqnv́l mèpvng koqcv́nrì nø chø̀m vdùngø vrá mvngúshì ke Toma gø vbāe. Bv́ngkà gø kvlaqshì yv́ngø Yesu nø angmaq dvhø̀ ø zv̀n rip ráì nø mòngzø̀ng lùng leq lúnnøng a lòe. Wekvt Yesuí Toma svng nà wūrhv̀m èzúshì rànøng ngà wūr svng èshøp ma. Vrá nà wūr èzúshì rà nø ngà shvrv̄m pà mènuq ngà mvkv́m mèwáshì ni èkv́m a lòe. Tomaí vtv̀ngò nø ngà vkàngpè nvng ngà gvray a a lòe. Wervtnø Yesuí nàí nø ngà svng èyv̀ng bǿngà rvtnø wa èkv́m mè ma. Mvyv̀ngò nìgø kv́mrì angmaq nø èshøt ègv̀n v̄le a lòe. Ang koqcv́nrì negv̀m ø Yesuí wà yv̀ngà we shálv́m mvshv́rpv̀n ra dvgá dø mèmèpv̀n kàru yabuk taq màru sharì v̄le. Iwe Yesu nø gvray angcè pè Kristu wepè ni iwe svng namaq kv́m lúnlv́m rvtnvng èkv́mnøng yv́ngkèní ang bø̀ng vdùng taq namaqí gø̀nshaq lúnlv́m dvpvt yadv́ng pv̀n vrū angà we íe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshø̀m mv̀nnøng.